उतलंघा न्यूज देखइया जम्मो दर्शक संगवारी मन ला ये उतलंघा के जय जोहार। तो देखबो घटना दुर्घटना ला जोन सरोकार करथे आप सब्बो झन ला। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के अध्यक्षता म आज कैबिनेट के बैठका म पुलिस भर्ती अउ डेयरी बोर्ड के समझौता जइसन बहुत अकन विषय ऊपर आज फैसला होइस अउ संगे संग ले गिस अनुमोदन। उप मुख्यमंत्री अरुण साव ह ये जम्मो बात के दिन हवय जानकारी। आज मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल के बैठक संपन्न होइस। एमे कतकोन किस्म के महत्वपूर्ण फैसला ला अनुमति दे गिस। संगे संग फैसला ला अनुमोदन करे के बाद अवइया विधानसभा के शीतकालीन सत्र में भी कुछ फैसला के अनुमोदन के प्रस्ताव ला मंजूर करे गिस। बैठक के बाद उप मुख्यमंत्री अरुण साव ह बैठक में ले गए फैसला के जानकारी दिन। उनकर कहना रहिसे कि विधायक मन के वेतन भत्ता पेंशन के संशोधन विधेयक ला भी बैठक में मंजूरी दे गिस हे। संगे संग राइस मिलर्स मन ला दिए जाने वाला प्रोत्साहन राशि के बारे में भी अनुमोदन होइस हे। उहें, छत्तीसगढ़ में दुग्ध उत्पादन ला बढ़ावा दे बर विशेष रूप से प्रयास करे जाही। पुलिस भर्ती परीक्षा में ऊंचाई और सीना के माप में कुछ अंक के छूट के भी प्रावधान ला आज के बैठक में अनुमोदन करे गिस। उहें, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी मन ला एक बार छूट दे के बारे में भी फैसला करे गिस हे। ओकरे संगे संग राष्ट्रीय डेयरी बोर्ड विकास के साथ में भी राज्य सरकार के एक समझौता ला भी आज के बैठक में मंजूरी दे गिस। मंत्रिपरिषद के द्वारा द्वितीय अनुपूरक अनुमान वर्ष 2024-25 का विधानसभा में उपस्थापन के लिए छत्तीसगढ़ विनियोग विधेयक 2024 के प्रारूप का अनुमोदन किया गया। मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में अनुसूचित जनजाति वर्ग के युवाओं के छत्तीसगढ़ पुलिस में भर्ती के लिए महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए उम्मीदवारों के लिए ऊंचाई और सीना के निर्धारित मापदंड में एक बार के लिए छूट प्रदान करने का निर्णय लिया गया, जिसके तहत छत्तीसगढ़ पुलिस में सूबेदार, उपनिरीक्षक संवर्ग, प्लाटून कमांडर की सीधी भर्ती प्रक्रिया वर्ष 2024 में निर्धारित न्यूनतम ऊंचाई 163 सेंटीमीटर तथा सीना बिना फुलाए 78 सेंटीमीटर एवं फुलाने पर 83 सेंटीमीटर केवल अनुसूचित जनजाति वर्ग के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक बार के लिए छूट देने का निर्णय लिया गया है। भू राजस्व संहिता में संशोधन विधेयक ला भी आज के बैठक में अनुमोदित करे के बारे में चर्चा होइस हे। वहीं क्रीड़ा प्रोत्साहन राशि में बढ़ोतरी के बारे में भी आज के बैठक में चर्चा के बाद ओला मंजूरी दे गिस हे। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। रायपुर के राजा तालाब इलाका म जमीन विवाद के मामला म गोली चलाने वाला आरोपी ला पुलिस करिस हवे गिरफ्तार। कोनो प्रकार के जान माल के नुकसान नइ होए हवे। रायपुर के राजा तालाब इलाका में गोलीबारी के घटना से गांव फेर यहाँ काफी सनसनी के माहौल पैदा हो गे रहिस हे। नगर के एएसपी लखन पटले ह बताइन कि राजा तालाब इलाका में रहने वाला हरदयाल सिंह ह अपन लाइसेंसी बंदूक से फायरिंग करे रहिस हे। ये फायरिंग में एक महिला फजिया मेमन ला जमीन से खदेड़े के प्रयास के कारण ही ये काम करे गे रहिस हे। हालांकि जमीन विवाद में जोन गोली चलाए गिस, ओखर से कोई ला जान माल के नुकसान नहीं होए हे। थाना सिविल लाइन के राजा तालाब के रवि नगर क्षेत्र में आज एक जमीन का सीमांकन था। सीमांकन से पूर्व ही हरदयाल सिंह नाम के व्यक्ति के द्वारा उस जमीन के अंदर प्रवेश किया गया और सीमांकन से पहले जब प्रार्थिया वहाँ गई, जिसने सीमांकन के लिए लगाया था, उसने "ये मेरी जमीन है" इस प्रकार से विवाद करते हुए हवाई फायरिंग की अपने लाइसेंसी बंदूक से। इसमें जो आरोपी है, उसको थाने में पूछताछ की जा रही है कि किस प्रकार से घटना हुई और किस प्रकार का कृत्य है। इस संबंध में पूछताछ करने के बाद वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। पुलिस ह गोली चलाने वाला हरदयाल सिंह नाम के आरोपी ला गिरफ्तार कर ले हवय। आरोपी ह बताइस कि वो महिला ला डराए बर ही हवाई फायरिंग करे रहिस हे, ओखर उद्देश्य कोई के हत्या करना नहीं रहिस हे। लेकिन फिलहाल सिविल लाइन पुलिस थाना में मामला दर्ज करके आरोपी के खिलाफ जांच शुरू कर दी गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। बैकुंठपुर म नेवता भोज म आमंत्रित छात्र मन ला जिला शिक्षा अधिकारी ह बांटिन हवे स्वेटर। विशेष पिछड़ी जनजाति पांडो समुदाय के लइका मन ला स्वेटर मिले ले उमन जतइन हवे खुशी। कोरिया जिले के बैकुंठपुर विकासखंड के अंतर्गत मोहरा गांव के जाम झरिया स्थित शासकीय प्राथमिक शाला पंडोपारा में न्योता भोज के आयोजन करे गिस। एमे जिला शिक्षा अधिकारी जितेंद्र गुप्ता के पहल में ठंड ला देखत राष्ट्रपति के दत्तक पुत्र कहे जाने वाले विशेष पिछड़ी जनजाति पंडो समाज के 35 लइका मन ला गर्म कपड़ा के भी वितरण करे गिस। स्वेटर ला पाकर के लइका मन काफी खुशी के अभिव्यक्ति करिन। ये मौका में जिला शिक्षा अधिकारी जितेंद्र गुप्ता ह किहिन कि न्योता भोज के माध्यम से बच्चा मन में सामाजिक समरसता पैदा करे के प्रयास करे जात हे। ये हिसाब से ये आयोजन निश्चित रूप से एक अच्छा पहल हे, जेखर से बच्चा, पालक और शिक्षक के बीच में एक आत्मीय संबंध भी पैदा होवत हे। प्राथमिक शाला में सभी बच्चों को जो है गर्म वस्त्र वितरण किया गया और न्योता भोज का जो हमारा शासन ने निर्देश सभी गांव वालों के साथ मिल करके पालकों के साथ जो है शिक्षकों के सहयोग से ही जो ये कार्यक्रम किया गया है। और इसकी शुरुआत भी हमारे शिक्षक साथी ही किए कि ठंड में बच्चे जो है कम आते हैं स्कूल, गर्म वस्त्र नहीं है उनके पास, तो शिक्षक ही सहयोग करके आपस में जो है ऐसा प्लान किए थे और हमारे जिले में अच्छे से ये कार्यक्रम चल रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। रायपुर के महापौर एजाज ढेबर हा भारतीय जनता पार्टी के नेता मन ऊपर आवास योजना के फॉर्म भराए के नाम म लोगन मन ला दिग्भ्रमित करे के लगाइन हवे आरोप। ये बात के दिन हवे कलेक्टर ला ज्ञापन। रायपुर नगर निगम के महापौर एजाज ढेबर ह भाजपा विधायक और भाजपा के नेता मन ऊपर आरोप लगाइन हे कि ओमन मन बिना कोई सूचना के प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत फॉर्म भर के लोगन मन ला भ्रमित करे के कोशिश करत हे। नगरीय निकाय अभी नजदीक आवत हे, एखर सेती भाजपा नेता मन डहार ले पीएम आवास योजना के नाम में जोन प्रचार करे जात हे, ओकर से मतदाता मन में कन्फ्यूजन के स्थिति भी पैदा होवत हे। एजाज ढेबर अपन बयान में किहिन कि जेमन के पास पट्टा वाले जमीन नहीं है या जेमन के पहले ही सर्वेक्षण में नाम आ चुके हे, ऐसे ही हितग्राही मन ला फॉर्म भराए के प्रयास करे जात हे, जेखर से ओमन के वोट पार्टी ला मिल सके। महापौर ह महतारी वंदन योजना के भी चर्चा करिन और किहिन कि यहू योजना के नाम में कतकोन महिला मन के फॉर्म भराए गिस हे, जेमन ला अभी तक के हितग्राही के रूप में सूची में शामिल नहीं करे गे हे। कल पार्षद दल की बैठक थी, इसमें माननीय हमारे पूरे पार्षद दल, हमारे सभी एमआईसी गण, सभी हमारे जोन अध्यक्ष गण, कल हम लोग सब वहाँ पर मौजूद थे। और कल पार्षद दल में यह निर्णय लिया गया कि जो प्रधानमंत्री आवास योजना का फॉर्म 2.0, वो बेदर्दी से भराया जा रहा है। और जिसके पास पट्टा नहीं है, जिसकी धरसे में जमीन है, जिसकी तालाब के किनारे जमीन है, जिसकी नहर के किनारे जमीन है, एक मुहिम के तहत चुपके चुपके फॉर्म भराया जा रहा है। जिस तरीके से चुपके चुपके ये लोग ने फॉर्म महतारी वंदन योजना का ये लोग ने भराए, ये लोग वैलिड नहीं है। कल अगर चुनाव होगा, अगर उनको मकान नहीं मिलता, हमने पार्षद दल में यह भी निर्णय लिया गया कि जो वैलिड है, जिनके पास पूरे डॉक्यूमेंट्स हैं, जिनके पास पट्टा है, जिनमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, उसको जरूर आप मकान उपलब्ध कराएं। मगर आप ऐसे ऐसे लोगों का फॉर्म भरा ले रहे हैं जिसका कहीं पर भी कोई भी वजूद नहीं है, जिसके पास कोई कागज नहीं। आप हर घर घर में आप पट्टा भरा, मतलब आप फॉर्म भरवा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये कल चल के बहुत बड़े परेशानी खड़ी होने वाली है। विधायक लोग अपने घर घर में प्रधानमंत्री आवास का पट्टे को भरवा रहे हैं, चाहे मोतीलाल साहू जी हो, चाहे पुरंदर मिश्रा जी हो, उनके घर घर में ये फॉर्म भराया जा रहा है। तो हमारा विरोध यही है कि ये पट्टे को जो वैलिड है, जो वाकई में जिनके पास सब कुछ डॉक्यूमेंट है, उनको दिया जाए। ये संबंध में कांग्रेस के पार्षद मन महापौर के नेतृत्व में रायपुर के कलेक्टर ला ज्ञापन भी सौंपिन और भाजपा के नेता मन के जौन प्रयास हे, ओकर खिलाफ जांच के भी मांग करिन हे। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। बलरामपुर जिला के कुसमी ब्लॉक म विधायिका उद्देश्वरी पैकरा सड़क निर्माण के करिन हवे निरीक्षण। गुणवत्ता म लापरवाही के मिले हवे ओला शिकायत, अउ विधायिका दीन हवे कार्यवाही के चेतावनी। बलरामपुर जिला में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत बनने वाला सड़क के आज सामरी के विधायक उद्देश्वरी पैकरा ह आकस्मिक निरीक्षण करिन। ये मौका में कुसमी ब्लॉक के अंतर्गत भुलसी कला, हर्री और चैनपुर में चल रहे निर्माण कार्य के डामरीकरण के कार्य के भी निरीक्षण के दौरान विधायक ह वहां काम में तैनात इंजीनियर ला लापरवाही के काम के प्रति चेतावनी भी दीन और किहिन कि जो भी सड़क निर्माण या दूसर प्रकार के निर्माण कार्य जिला के ग्रामीण क्षेत्र में करे जात हे, ओमे गुणवत्ता के विशेष रूप से ध्यान रखना जरूरी हे। विधायक के चेतावनी रिहिस हे कि यदि कोई अधिकारी गुणवत्ता में लापरवाही करही, तो ओकर खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी करे जाही। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। खड़गवां विज्ञान मेला प्रदर्शनी म विज्ञान के छात्र मन ह दिखाइन हवे अपन जौहर। चयनित छात्र मन ल संभाग स्तरीय आयोजन म दे जाही मौका। मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला के खड़गवां में संचालित शासकीय महामाया महाविद्यालय में जिला स्तरीय विज्ञान मेला के आयोजन करे गिस। एमे कॉलेज के विद्यार्थी मन विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता में भाग लेते हुए संभाग स्तरीय विज्ञान प्रदर्श के प्रतियोगिता बर अपन तैयारी ल प्रस्तुत करिन। ए मौका में महाविद्यालय में आयोजित विज्ञान मेला के दौरान बीएससी फाइनल के विद्यार्थी मन प्रतियोगिता में भाग लेकर के संभाग स्तरीय चयन सूची में जगह बनाए में भी सफल हो गए हैं। वहीं लोकगीत गायन प्रतियोगिता में बीएससी प्रथम वर्ष के छात्र विवेक लहरी ला चुने गिस हे। शासकीय महामाया महाविद्यालय में आयोजित विज्ञान मेला में भाग लेने वाले छात्र मन किहिन कि विज्ञान मेला के माध्यम से ओमन ला जोन प्रतिभा दिखाए के मौका मिले हे, वह निश्चित रूप से एक अच्छा पहल कहे जा सकथे। इस संबंध में महाविद्यालय के विज्ञान विभाग में पदस्थ प्राध्यापिका डॉक्टर अंकिता पटेल भी विशेष रूप से तैयारी कराए में बच्चा मन ला सहयोग करिन हे। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज। त ये रिहिस हमर आज के प्रमुख सोर संदेसा, काली फेर नवा नवा संदेसा लेके मिलबो। तब तक हमर टीम ला दो बिदागरी। जय जोहार। उतलंघा न्यूज, द फ्यूजन टॉक, समाचार ला सगा बना ले। यूट्यूब न्यूज चैनल, अब सब्बो के आही बारी, मोबाइल म खुसर गे चिंगारी। उतलंघा के द मॉर्निंग टाइड, सुकवा पहाती, आज के राशिफल, योग ध्यान के संगे संग सुग्घर बिहनिया के नवा रंग। सोर संदेस, द बज, उतलंघा के खबर, चारों मुड़ा हे नजर। छत्तीसगढ़ी अउ अंग्रेजी भाखा मा खबर बर रहो बेसबर। जिहाँ समस्या हे, उहाँ हे निदान, दुनिया हे अनजान, तेखर सेती रहिथे परेशान। उतलंघा के उधेड़ बुन, उधेड़ दिही समस्या के जड़ ला जड़ से। उतलंघा न्यूज के रंधनी, द गॉरमेट, खाऊ खजाना, रंग रंग के स्वाद बर मन लपलपाए, बता आज का का खाए जाए। बहुत तेजी से जन जन से जुड़ैया उतलंघा न्यूज के एक निर्भीक प्रस्तुति मेडली, खदर मसर, दू टूक बात करके धुर्रा उड़ा दिही, संसो टेंशन ला ठिकाना लगा दिही। उतलंघा न्यूज के द प्रोलॉग, कोट का बाबू काम बोलता है, मिलो ओखर से जेन जीना सिखा दे, नवा रद्दा दिखा दे, हमर मिलना आप मन बर प्रेरणा। वर्ड वार माथी, उतलंघा के खिबेड़ खाबड़ मा होही राजनीतिक घमासान, ले जाही सबके खबर। उतलंघा के सोशल मीडिया, ना ओला कहो ना एखर सुनाओ, हमर से जुड़ाओ अउ आगे बढ़ाओ।